Nabi Musa, paga kampuang, caliak kampuang, paga kampuang, sayang nagari, paga nagari. Tapi nyo ndak mampu doh, nyo larai tu. Eh, jan bacakak yo. Beko mati ko, beko. Karena yang satu merasa di atas angin, dia famili dekat raja, Nabi Musa ko nyo dongkak. Kiro Nabi Musa santiang silek Lintau, Pak. Ya kan? Baitu kaki ka tibo tu nyo kepoh tu. Tibo kaki ko malapo angin tu, kan. Nyo urang emosi namonyo, nyo ulang lo mandongkak baliak. Iyo, kaco. Ya kan? Nyo kepoh lo di Nabi Musa tu. Lah sampai duo kali, tigo kali bapantun Nabi Musa ko lai. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lamak lah rontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah panek dagang dek baralah, kini mambaleh hanyo lai. Ya kan, nyo dongkak baliak. Nyo dongkak ado urang tu, nyo pagunoan tanagonyo nan tabuang tu dek Nabi Musa, nyo tagakan lutuiknyo. Tibo lutuik Nabi Musa ko di bawah pusek ko, di bawah sudu-sudu ati. Tabulaliak incek matonyo. Mati. Melihat itu Nabi Musa pucat. Apa katanya? Qala Rabbi, inni zalamtu nafsi. Ya Tuhanku, saya sudah menganiaya diriku. Engkau tahu, ya Allah, saya tidak bersalah. Dan saya ndak sengaja membunuh, tapi kena lutut saya dia meninggal. Ya Allah, ampunkan saya. Dijawab dek Allah sakali, "Faghafara lahu." Maka Allah mengampunkan baginya, "Innahu huwal ghafurur." Sabanta tu buruak bunyi pacah barito, sampai ka istana. "Tuanku, alun jo picayo Tuanku, lai Musa ko kecek Tuanku anak bodoh. Ko kamanakan Tuanku bana, nan lah diputaliangnyo. Lah jadi mayik." Dicaliak dek Fir'aun kironyo iyo. Ya kan? Disuruhlah petugas-petugas menangkap Musa ini. Ternyata ada orang yang sayang kepada Nabi Musa ini. Apa kata laki-laki itu? "Wa jaa rajulun min aqsal Madinah yas'a. Qala ya Musa, innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka, fakhruj inni laka minan nasihin." "Musa, aku datang kepadamu dari kota, menyampaikan kabar berita buruk. Raja memerintahkan untuk menangkapmu, akan langsung dibunuh. Fakhruj, keluarlah dari sini, inni laka minan nasihin, saya memberi nasihat kepadamu." Ini bisa kita baca di dalam surat Al-Qasas. Ko ndak samo jo curito Cindua Mato ko doh, Pak. Jo Magek Manandin. Tu ndak tantu kebenaran curitonyo dek awak tu doh. Nyo buek se di kulik buku curito tu jaleh, ndak jaleh benar curito tu doh. Sawah urang nan ambo bandakan, sawah ambo batanah liek, kaba urang nan ambo kabakan, mato ambo ndak maliek. Itulah bantuak-bantuak curito karangan manusia. Ini ndak. Ya kan? Al-Quran, surat Al-Qasas, ayat 21. Larilah Nabi Musa, ko iyo ka ditangkok ambo, Pak? Iyo. Sambia lari tu nyo mandoa, Pak. Ya kan? Jadi awak kalau dalam ketakutan, ya kan? Jan amak diimbau. Ya kan? Ndak bisa amak manolong awak saat itu. Tapi apa? Berdoa kepada Allah. Apa doa Nabi Musa itu? "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Lindungilah aku, ya Allah. Peliharalah aku, ya Allah, dari kaum yang zalim. Larinyo taruih. Rupo jauahnyo lari, Pak. Dari Mesir ka Madian. Tapi karena dia anak muda, tubuhnya kekar. Nabi Musa itu bulunya panjang-panjang, Pak, kasar. Ya kan, ototnya sama dengan Sylvester Stallone. Ya kan, dan Arnold Schwarzenegger. Badannyo kekar. Kaum muslimin, dek kancang larinyo, ndak tasusul di urang mangaja, tibolah dinyo di nagari Madian. Ya. Negeri Madian. Alah tibo sinan, paruik ko sangaik lapa, awak jadi buron. Nampak dinyo urang berkerumun dakek sumua. Ternyata orang rebutan ngambil air. Tutup sumur itu ndak sempurna terbuka. Jadi ndak bisa ember sama masuk ke dalam. Ada dua anak gadis, ya kan, sudah berjam-jam dia menunggu, belum dapat juga giliran. Ah, Nabi Musa prihatin mancaliak. Nyo dakek gadih tu, "Diak, lah lamo ambo mancaliak adinda ndak dapek aia. Ba mangko ndak sato barabuik?" Ah, kato anak gadih tadi, qala, "Ma khatbukuma?" Qalata, "La nasqi hatta yusdirar ri'a, wa abuna syaikhun kabir." Ayah kami orang tua yang sangat dihormati di sini, Bang, kalau kami perempuan salah cando, buruak bunyi, panjang barito, kalau barabuik jo laki-laki, baiko jadi sebutan lidah kami. Malu ayah kami. "Eh, ini anak gadis luar biasa ini," kata Nabi Musa. Tapi dalam hatinyo se, "Ya Allah, kok lai dapek bini ambo nan sarupo iko lah, ya Allah." Ha. Nan tinggi arago dirinyo, ndak amuah barabuik-rabuik jo laki-laki tadi. Nyo tolong dek Nabi Musa, nyo ambiak ember tu. Kenapa dia bisa nolong? "Pak, kito pagadang mambukak tutuik sumua ko, Pak." "Lah kami cubo samo-samo tadi mah, anak muda, ndak talok doh." Ya kan? Nyo ambiak napas dek Nabi Musa ko samo jo bintang pilem Shinichi Chiba tu. Ya kan? Nyo angkek tutuik sumua tu. Bergeser nyo. Ya kan? Alah gadang. Lah murah urang dapek aia. "Ha, Diak, minumanlah kambiang." Rupo anak tu gubalo kambiang, nyo minuman kambiangnyo aia nan duo ember tu. Ya kan? Tu nyo tolonglah dek Nabi Musa baliak. Tapi anak gadih tu, kaum muslimin, indak lo dipagunoan kesempatan dek Nabi Musa batanyo tu. Padahal paruik lapa. "Di ma ampera 10 ribu siko, Diak?" kan bisa jo batanyo. Ya kan? Ko ndak ado doh. Kalau Musa nan kini, Pak, dapek manolong urang sarupo itu, panjang tanyonyo. "Di ma tingga, Diak, bara nomor HP?" Ya kan? "Buliah Uda datang?" Ah, itulah Nabi tu. Nyo basanda se di batang kayu. Anak tu antah baa, ndak lo ado tarimo kasih doh, sudah dapek aia, tarakhir nyo cigin se pulang. Ya kan? Ah, bagaimana cerita selanjutnya? Bapak-bapak, ibu-ibu, jadwal pulangnyo capek dari biaso. Ya kan? Nyo tanyo dek ayahnyo, "Nak, biasanya kamu itu lewat waktu Isya baru pulang, sekarang kok cepat?" "Ada anak muda yang nolong tadi, Ayah, nampaknyo ndak urang awak siko doh. Urangnyo elok, Yah, tapi mukonyo pucek. Ado masalahnyo mungkin, alun makan mungkin, Yah. Maaf yo, Yah, kami lupo lo batarimo kasih ka inyo, Yah, baa aka lai tu?" Nabi Syu'aib sudah dapat wahyu dari Allah bahwa itu calon penggantinya Nabi Musa. Syu'aib, Musa. Sudah itu Harun. "Pasti anak tu anak elok tu. Tamui nyo pailah, bawa pulang. Kito jamu nyo makan di rumah untuak pambaleh jasonyo," ceh. Ah, anak gadih nan baduo tadi nyo baradiak kakak mah, Pak. Pian-pian samo gadang. Batulak-tulak, "Unilah." "Indak, adindalah," ceh. "Ndak, Unilah," ceh. Kaum muslimin, faja'athu ihdahuma tamsyi 'ala istihya. Pailah nan gadang mancari Nabi Musa ko. Nampak dinyo Nabi Musa tu, 'ala istihya, malunyo. Ka dipangan ko, ka diimbau namonyo ndak tantu, ka dikode, psst, tu ndak lo jaleh, ya kan? Ha, ini baalah caronyo. Awak datang dari lakang, Nabi Musa ko mambalakang, basanda ka batang kayu. Sadang mandoa. Ya kan? Apa kata anak gadis tadi? Nyo cari aka. Nyo goso-gosoan tapak sendalnyo ka kasiak. Babunyi-bunyi, mancaliak Nabi Musa ka lakang. "Diak, kalau mato abang ndak salah, adinda kan nan maambiak aia tadi?" "Iyo." "Manga kamari? Ari lah malam, Diak. Beko salah cando dipandang urang. Ambo bujang, adinda gadih." Macam itu calon nabi tu, Pak. Ndak ado niat buruaknyo doh. Kok Musa nan kini, kok kijang tauik ko macam. Ya kan? "Hari lah malam," ceh. Ya kan? Ha, ini Bapak. Apa kata anak gadis tadi? "Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana." Sesungguhnya ayah sudah mengizinkan saya ke sini, manjapuik kakanda pulang ka rumah kami, kami jamu makan, ceh. Untuak pambaleh jaso kakanda tadi, liyajziyaka, ceh, ajra ma saqaita lana, ceh. Kaum muslimin, anak gadih ko dahulu bajalan. Panunjuak jalan, angin kancang, takalipek lah roknyo di lakang. Nampak paonyo sakarek, Nabi Musa bitu sakarek. Kok Musa nan kini, nanik mato mancaliak. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Ya. Apa kata Nabi Musa? "Tunjuakan sajo dari lakang, Diak, bialah Uda di muko," ceh. "Angin kancang," ceh. Ah, Nabi Musa ko di muko jalan. Akhirnya tiba di rumah Nabi Syu'aib. Tiba di sana, langsung Nabi Syu'aib berkata, "Qala la takhaf najauta minal qaumiz zalimin." Jan cameh, Nak. Engkau bebas dari orang zalim di sini. Di sini bukan tempat Fir'aun lagi, tapi tempat saya. Alah itu sakecek Nabi Musa, Pak. Lah taedang sadonyo tunjang rang Kapau, rinuak urang Maninjau, pangek sasau Danau Singkarak, ya kan? Randang urang Limo Kaum, anyang rang Guguak Tinggi, ya kan? Ikan baka Katik Sulaiman, cukuik samba sadonyo. Makanlah nak. Ya kan? Lai basisomba jo saketek Nabi Su'aib ko. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan nak, makanlah sado nan taedang, kito abihan kasadonyo. Nabi Musa ko dek talampau lapa, Pak, supayo pantun ko babaleh jo, nyo baleh sasingkek. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Jadi kalau paruik lapa, jan panjang nan kecek, Pak. Dinginnyo nasi lah. Sudah makan Nabi Musa tu lah kanyang paruiknyo, lah sindaonyo ka ateh ka bawah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, a nan kato Nabi Su'aib, nak, amuah karajo siko. Tapikia dek Nabi Musa, paruik lah kanyang makan, alhamdulillah, ditawari lo karajo. Iya kan? Ado perkebunan, ado peternakan, kecek Nabi Su'aib. Ambo gubalo lah, Pak. Ah, jadi di peternakannyo gubalonyo, gubalo kambiang. Ndaknyo gaji dek Nabi Su'aib ko doh, Pak. Iya kan? Makan sadapeknyo. Ado gaji. Lah 10 tahun Honda jo, honor daerah. Iya kan? Ini bapak-bapak yang terhormat. Ndak diangkek jadi pegawai tatap. Iyo kan? Iyo. Honda namonyo di negeri awak tu. Honor daerah. Ndak diangkek. Jadi anak gadis tadi yang prihatin. Iya kan? Caro di awaknyo, ya. Kalau kito liek Abang Musa ko, kriterianyo untuk jadi pegawai tetap bisa, ya. Bab itu, qalat ihdahuma, "Ya abati sta'jirhu, inna khaira man ista'jartal qawiyul amin." Kak Musa ko mamanuahi kriteria macam. Urangnyo rajin, dia kawi, produktif, amin, dan bisa dipercaya. Nyo gosok-gosok kapalo anak Nabi Su'aib. Nak, sadang inyo nan bakarajo ndak ado mintak co itu doh. Bang ko ananda lo nan mausulkan. Kanai ati keceknyo, ya, cek. Lari anak tu ka dapua, nyo galak, nyo pokok munconyo. Kalau ado anak apak saperti tu, tando iyo kanai atinyo. Nah, tu. Nyo turuik dek Nabi Su'aib ka dapua. Nyo pacikan bahu anaknyo. Nak, sabar ya, Nak. Ndak sakadar jadi pagawai, ambo maujinyo mah. Memang anak ini pintar dan sabar. Indak sakadar ka ambo angkek jadi pagawai doh, Nak, ka den ambiak nan ka laki kau, cek. Ah, gadang ati anak tadi. Disampaian dek Nabi Su'aib ka Nabi Musa. Ah, kato Nabi Su'aib, qala, berkata dia, "Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya." Saya bermaksud menikahkan engkau dengan salah satu anak perempuanku. Bagaimana? Nyo bae bapantun dek Nabi Musa ko baliak. Balam timbago tigo gayo, basarang di rumpun aua, anak apak ameh ambo timbago, ndak ka mungkin campua baua. Sungai Janiah kumpulan ikan di bawah bukik batanjua, anak apak ganiah ambo marekan, ndak mungkin campua baua. Iko ndak masalah ganiah jo marekan ko Musa. Mau ndak kamu jadi suami anak saya? Jadi suami tu berat, Pak, babini, baban. Sadang ambo ndak bapitih, jo a ka ambo balanjoi anak Pak. Untuak pambayia mahar, saya ndak ado doh. Ah, kato Nabi Su'aib, tu kaji manurun tu mah. Kaji manurun baa, Pak? Engkau buliah mancicil mahar. Ha, ini Al-Quran ni, Pak. Jadi kalau dapek minantu bansaik dek Apak, jan Apak paso mambayia mahar kontan. Buliah dicicil. Al-Quran mengatakan. Begitu tenggang rasa, ya kan? Kaum muslimin, bapak ibu, dicicilkan jo pitih jo, Pak. Pitih tu nan tak ado. Ado caro nan lain kalau engkau mau. Ah, tu. An ta'jurani samaniya hijaj. Gubaloan kambiang ambo salapan kali ari rayo haji. Tambah kambiang baliak, gubaloan itu. Ah, kalau Apak, Pak, maharnyo gubalo kambiang 8 tahun. Kalau ambo, ambo tulak je, Pak. Ndak nikah jo anak Apak, ndak anti je. 8 tahun ka gubalo kambiang. Ternyata Nabi Musa atinyo di dalam. Nyo tarimo gubalo kambiang ko. Ya kan? Nabi Syu'aib ko lamak lo dinyo. Nyo uji je lah, Pak. فإن أتممت عشرا, kalau engkau ganapkan 10 tahun, rancak bana je. Ya kan? Titiaknyo tampuang, gatahnyo palik, kurang laweh tapak tangan, nirunyo antangan. Nyo tarimo. Ya kan? Satahun sudah itu mulai istri ko hamil. Ya kan? Taragaknyo batamu jo induaknyo Nabi Musa ko, mintak izin, "Yah, kok lah lupo Fir'aun, Yah, lah batahun-tahun ambo siko. Nan kaduo, dek ambo ko nikah mode ko, alun tahu amak ambo jo minantunyo lai. Buliah ndak ambo bawo ka Mesir istri ambo?" "Buliah, Musa, kau kan lah pakai SIM, surat izin menikah, gungguanglah bini ang tu kama ka ang bawo." Ya kan? Tapi Nabi Musa ko baputa-puta sabalik rumah, Pak. Ah, pitih ndak, ah? Nabi Syu'aib tersenyum, nyo masuak ka dalam biliak. Nyo kalua, nyo angkek pitih sakaruang. Sakaruang bajaik tu. Iya kan? "Iko a go, Yah?" "Karena kamu sabar, ini gajimu selama kerja di sini. Tidak saya ambil, Nak. Ini gajimu untuk pokok hidup." Masuak Nabi Syu'aib, jalan nyo ambiak satangah karuang lai. "Ko a go, Yah?" "Ko bonus karajinan." Lai ado mintuo di Pekanbaru cak itu? Kan? Awak ka pai nyo agiah pitih. Kabanyakan mintuo ko kalau kayo minantu, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaik, setan ibilih je. Ah, istrinyo hamil. Ah, lah dapek izin di mintuo, jalan. Rengkek. Jadi istri ko ampia malahiakan, Pak. Kakinyo sambok bajalan tu. Jalan lah saparo. "Da, jauah kampuang Uda mah. Sudah malahia lah awak pai nanti, babaliak sa lah awak pulang." "Samo jaraknyo ko nyo lai, Diak. Jalan nan lah tatampuah jo jalan nan ka ditampuah lai, samo jaraknyo." "Kok kareh ati Uda, dukuanglah ambo, ndak talok jalan lai." Kutiko tu alun ado angkot, alun ado Grab. Ya kan? Hanyo dukuang dek Nabi Musa mah, Pak. Kalau anak mintak dukuang tu lah biaso tu. Ko bini manganduang. Alah ado Pak cubo? Kan? Hanyo gendong dek Nabi Musa. Nampak api di ateh bukik tu. Ya kan? Ketika dia melihat api itu, bapak-bapak yang terhormat, kaum muslimin, dia berkata kepada istrinya, "وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى." Ambo ambiak api tu, ah, kito iduikan unggun, ari dingin. Mudah-mudahan ambo tibo di ateh tu, atau ambo dapek petunjuk sinan. Jadi sudah ada rasa dia akan dapat wahyu. Tibo dakek api tu, tibo suaro sakali. Ah, ini bedanya Nabi Musa dengan nabi lain. Ndak ada Jibril mengantarkan wahyu. Langsung beliau menerima dari Allah. Maka Musa itu kalamullah. Ibrahim khalilullah. Nabi Muhammad habibullah. Apa kata Allah kepada Nabi Musa itu? "فلما أتاها نودي يا موسى." Tatkala dia akan mengambil api itu, terdengar suara memanggil, "يا موسى، إني أنا ربك, saya ini Tuhan engkau. فاخلع نعليك, bukalah sepatumu. إنك بالواد المقدس طوى, ini tempat suci, ndak boleh diinjak dengan sepatu." Atu mangko diasiangan di lua tampek sepatu, Pak, jan nyo bawo dek urang ka dalam musajik. Urang ko banyak kaum muslimin nan tak tantu di nyo nan badoso, nan bapahalo doh, Pak. Lah dibuek ka masuak tampek bauduak tu, ah, sandal tinggalkan di luar. Hanyo bawo jo ka dalam. Atu nyo marokok lo, nyo buang lo puntuang rokok dakek WC tu. Iyo ndak bateres gitu, ndak sajagek. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Sabanyak ko urang, Musa, engkau nan ambo pilih, kecek Allah. وأنا اخترتك, saya pilih engkau. فاستمع لما يوحى, dengarkanlah wahyu yang akan saya sampaikan ni. Innani anallah, sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana, ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis shalah li zikri. Apa yang kita lihat di sini, Pak? Wahyu turun kepada Nabi Musa yang diperintahkan pertama oleh Allah mendirikan salat. Untuk apa? Li zikri. Untuk mengingat Allah. Jadi, salat itu untuk mengingat Allah. Orang yang tidak salat, putus dia mengingat Allah. Curitonyo panjang lai ko, Pak. Tapi, ndak mungkin ambo taruihan. Iko lah ambo kuliah subuah terlama salamo. Ya kan? Jadi, curitonyo baitu, tentu sampai beko bagaimana Fir'aun dihancurkan oleh Allah karena ingin membunuh Nabi Musa. Ya, kok batamu nan katibo baliak, kito sambuang curito ko. Pi kok ambo mati, apak salah baco ayat ko lai. Ya kan? Ha, caliak-caliak. Nyo di dalam surek ko, dalam surek Al-Anbiya ado, dalam surek Taha ado, dalam surek Al-Qasas ado. Tapi, kalau Nabi Yusuf, curitonyo ciek dalam surek Yusuf nyo, Pak. Ya kan? Mudah-mudahan cerita ini menambah keimanan kita untuk menambah ibadah kepada Allah, bahwa intinya semua yang kita hadapi di dunia ini bukan nikmat saja, tapi banyak juga musibah. Kesabaran menghadapi musibah itu, itulah sebuah keberhasilan. Kalau ado kito gagal, labiah-labiah anak ambo nan mudo, jalan salangkah indak sampai nak, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kata Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jangan kita mengatakan gagal kalau baru sakali malompek, awak jatuah. Ndak tahu awak bara nan ka dilompeki kalau kito ndak pernah jatuah. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, maafkan ambo. Lai diagiah maaf ambo, Bapak Ibu? Ya kan? Nan bana dari Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun? Buliah. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati suci jo muko janiah. Pi jan kalua lu, mandoa awak saketek. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Rahman, irhamna ya Allah. Ya Salam, ya Salam, salimna ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li ustazina wa li muallimina wa li masyaikhina wa li azwajina wa li auladina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Innahu qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Ah, bakirok lah, leh. Audio Jungle.